Selamu aleykum. Ez ewte şima rê yew estanik vana. Estanika mi zî ma tira vanî mersela. Gîna bi welatê Zazayan a, ez vana. Mersela mi zî vanî verêna payişta xwu axayan, began, mîran, şêxan, lortan, dedeyan, kew mebest. Sirrê xwu yew rî mevac. Wazena wa cenîya to bû, sirrê xwu derî mevac, wazena wa mêrdê to bû, sirrê xwu derî mevac. Vanî zemanê verê de polê Botan di, yanî Cizîr Botan, verê wêrê ay can di Zazay zaf wêra di bî. Van yew Zaza beno, durumê jê baş û, hewayê axan û, o zî zengîn û, hewt hebê rijberê jê benî. Enî rijberanê jê man de yew rijber zî bi eslê xwu Yêzîdî yo, yanî bi înancê xwu Awesta kitabî ano. Awesta zî kitabê Zerdoş o. Yanî ena meselak ez vana zemanê Zerdoş de bîya. Yanî Îslametan, Xirîstîyanan rewna verna bîya. Ey vanî enî hewt hebî rijberê jê rojê yenî yew ca, vanî ma hetan estî, ma payişta xwu axayê xwu bestenî, ma yê ca nêverdanî, o hetan weş bû, ma zî ê reytî. Ma ê di bêbextê nêkenî. Ey şo zeman bê zeman, şo zeman bê zeman, êş dekeno heywana, axa heywanê jê pêro mireno. Heb rameno, varan nêvareno, hebê jê zî nîno. Her ki şêro axa veyşan beno, axa perîşan beno, malê jê qedêno, feqîr beno. Ey rojê ay niha yenî pêser, rijberî pênî pêser, vanî bew mi ra bonî. Axayê ma êdî fayda jê ma rî çin a. Vana ma xwu rê her kes serî xwu bigî cayê ra şirî. Ma bonî çarê serî xwu. Ey ay Yêzdî vano, vano, wol namê jî zî Suleyman o. Vano, wela mi soz dawo bide, mi bi Awesta sondo werdo. Vano, ez nişnayê ca verda. O hetan vano dinya di bû, ez ê ca nêverda. Ey enî şonî, her ki şono axayê jîn feqîr beno, feqîr beno, axa rojê veyndano, vano Suleyman, vano ha, vano bê ewta baba. Vano ez êdî feqîr bîya, vano çî mi çin o, vano ez perîşan bîya. Vano babê mi eger tu şonî tu zî xwu rê şo. Vano ney axayê mi soz dawo to ez nêşona. Ey vano madem ki tu nêşonî, vano Suleyman yew dostê mi bi, vano Derêbekir di bi, vano ez û cenîya xwu ma şonî wêra, vano ti yenî ma zî, ti zî ma rey bê. Vano ez yena. Ey vano wexto ki o hama verê vano ez zewceya, vano hame veyvê mi, vano yew bîlezîk zî destê cenîya mi ra na. Vano namê xwu zî vano ay bîlezîk ser o niştibi. Vano alîm bi, yanî mola bi, vano ay ziman ders danê medresan, ders danê telaban. Vano ma şon wêra, belkî o havila jê ma rê bû. Eger ti yenî ma hadê pîya şêr, ti nînî ti zanî. Suleyman vano tamam ez yena. Ey eka mersela ma şîr yew ca, ereban, trên, ondan sonra tomofîl estî. Verê ay wa çinê bî. Her bi, deve bi, qatir bi, istor bi, enî bî. Her kesî bi gucê xwu rey girotî. Ey enî gênî tay herê jîn estî wenîşenî û vera xwu danî Derêbekir. Qonax bi qonax yenî, erzaqê jîn qedêno, Suleyman şono manê dewana gêreno, xwu rê destê xwu akeno, parse gêno. Ano pêrey wenî. Kura şew bena wêra di vindenî, nimaj bi Suleyman gilan şono gêreno, çî arê keno în wenî, qonax bi qonax yenî. Yenî, yenî Diyarbekir, ey eka mersa Diyarbekir di otêlî estî, nêza çi esto şonî, ay çax ay wa çinê bî, xanî bî. Xanî di polê yew însan de bînê misafirî, polê yew zî heywan de kerdê. Ey gênî wêra, wêra di benî misafir, wayirê xanî hesabê jîn keno, van an perê şima est, bidê mi. Heqê şima o. Ey eno axa van, wela van perê ma çin, enê o bêlezîkê cenîya mi esto, on to rê xwu rê bigî. O bîlezîkê cenî ra hewnîno ki ay mola o ki ê verdo, ay alîm o ki ê vato dostê jê eka qadî Diyarbekir o. La vano eno namê enî qadî kure ra to ya dano bîlezek? Vano wela dostê mi bi, vano hamê veyve min û cenîya, û vano mi ê eno deke destê cenîya. Vano tamam bavê mi, vano ti heta niha xwu rê ewta bi, vano ez qarmîş to nêbîna, bîlezîkê xwu zî bigî. Ey vano, ay wa nêbeno, vano ez gerekî axay rê zî qalî bika. Ez ame anca ame ez rê qalî bika. Vano bo mi ra bo, ti nişnî qadî rê qalî bikî. Anca vano bo yo rayîr wêra şono. Ay rayîr şima yew mektub nusenî, şima serê sibay şono wêra vindenî. De verê erebê çin bî, payton, vano o payton rê wexto vêrd şima destê xo berz kî, şo nihayk erebecîyê jê vindeno, mektub biderdî. Ay mektubê şima gêno beno, waneno, key gam sira amey şima, ko veynda şima bido. Ey înşan gênî yew mektubî nusenî û serê sibay beno şono rayîr sero vindenî, hewnîn ay pola qadî yeno. Qadî yeno, enî mektubî dest kenî danî bide, o mektubî gêno. Mektubî gêno, beno wanenî, dostê cê yo, Botan ra û wêre heta ewta hamew û ev vano wila ez ko niha bika. Veynda jê dano, vano şêrê bigî berê, vano ez ê rê qalî kena. Ey serê siba hîrê hebî zeftî ustoran wenîşenî, şonî berê xanî ver, xanî ra vanê, vanê filan kes ewta? Vanê ewta. Ey vanê wa bêro. Yenî vanê qadî to wazeno. Vano qadî mi wazeno? O yo, cenîya xo no Silêman, heme hîrê pêrê rayîrî ser nanî şonî saraya qadî. Şonî saraya qadî, qadî vano, mi dostê mi ti hameyî? Vano, he. Vano, eno çi hal o ti tede yî? Vano, qey to ana kerdo xo? Vano, qadî beg, hîç mevaj, vano, varan nêvara, vano, hebê ma nameyî, vano, êş dekewt heywanê mi, heywanê mi pêro merd, vano, ez perîşan durum bîya, vano, hewt hebî rijberê mi bî, vano, ez ca verda şî, vano, çewek nêmendo. Vano eno Silêman tena mendo, vano eno Silêman, vano ez ca nêverda. Mi çarna va şo heyra, havila mi mi rî çin a, ti zî xo rê şonî şo, va nêşî. Va tamam. Vano veynda, qadî veynda rijberanê xo dano, vano derê yew heqîbê altunan, derê heywanan, istoran, şeş hezbê rijberan biderdê wa şêro. Ey gî vano wa Silêman ewta tikî vindo, ez tay nesîhet kena, wa hema bêro. Ey gênî derê yew heqîbê altunan dekenî, ondan sonra heywanan danî bide, istoran danî bide, rijberan rê dî ray keno şono. Ey qadî Silêman ra vano, Silêman, vano ha, vano bo bavê mi ti yew temîz mêrdim asenî, yew metod îhanet, nuqta îhanetî çin a. Vano semedê ay way, vano ti hetê mi di vind. Vano ewta vind. Silêman vano ney, vano mi sond werdo, vano ez ê ca nêverdana. Ey vano bavê mi bo ez to kena wezîrê xo nê polê raştî. Vano semedê ay way meşo. Eno vano willa ney, vano ez şona. Ey vano Silêman, mademî kî ti şonî, vano ez hîrê hebî wesêtan to kena. Vano enî hîrê hebî wesêtan, vano roj bibe, vano to rê lazim benî. Vano temam. Vano bew Silêman, qet û qet ti kamî het xefteyay, ay mêrdimo zengîn, axa, beg, mîre, çi beno wa bibo. Paşta xo bide mebest. Paşta xo bide mebest. Ha, eger to sirrê xo zî va, hetê cenîya xo de mevaj. Paşta xo cenîya xo zî mebest. Ha, o cenîya to zî wa paşta xo to nêbesto. Çunkî ma însan î. O vano, ti rojê cayê feqîr bî, ti şito destê xo zî ake, vaj kam çi biko xo keno, baş biko xo keno, xirab biko xo keno. Ey vano tamam. Ey gêno vano tamam, o zeman ti şon ti nêvindenî şo. Silêman yeno çend heb dûraxana pey tepa yeno, tahvî qonaxana pey yeno în reseno. Vano ti amey Silêman, vano ameya. Ha ewta ha wira, ha ewta ha wira yenî botan yenî şonî melmeketê xo. Ey axa altunê jê zabî, gilan heywanan gêno, gilan rijberan gêno, gilan mêrdiman gêno. Ay mêrdimê ke heta remay boya nonê, boya nonê germî zaf weş a. Her kes gilan yeno hetê jê benî zaf. E, benî zaf, Silêman vano hele ay mêrdim mi ra ana va, vano ez gere hele ez bika hele vêna enî paşta xo vato bide mebeste, ez paşta xo bide besta vên çi yo. E, yew werdeka axay zî esta, gedê jê tede kay keno, zerê saray de şona yena, cilî werdek pay kerdî, mûrê dekerdî vîye, buncix muncix a. Yanî wêra her kes a werdek ra ewnêno. Ewin Silêman yew rojê gêno a werdek dekeno binê eba xo no, şono keye cenêka xo ra vano, o şon tebera yewna werdek gêno sera birneno, goşê ca beno keye, vano cenêkî, vano ena werdeka axa ya, mi gurota sera birna, mehdê mi goşt wazeno, ma wenî. Ti tira nêvaja ha. Cenêk vana ney merdê mi. Werdek gênî sera birnenî, werdek wenî, epey rojî şono. Epey rojî şono xeber dekona. Vanî werdeka lacê nay nasena. Axay nasena. Ewta werdek, ewta werdek. Axa veynda mêrdiman dano, vano wer şima kure ra anî werdek berdê, vano bo çî zî nêwerda. Bi werdeka sera birnî, gunê ja, purtê ja, çî ja ka bewlî bo. Vano çiyekê ja bewlî nîyo. Ey eno Silêman şono ke cenîya xo ra vano to no dereng viraşto, qestî tecrubeya ja keno. Yew ya ra yew ê ra în pêro dano. Pêro dano, yew sîla dano cenêka xo ro, cenêk vana ha ho, ha ho, Silêman delû bîyo, Silêman fahş bîyo, vano Silêman eka era kaş beno. La ti qey ana vana? Vano ya bonê, hela bonê, daw mi ro, vano ez kuta, vano şû werdeka axay tirawita, erda sera birnaya, ma werda. Veng şono axay, veng şono axay, axa veyndano Silêman, he, vano oxil ena çi cenîya to, çi vana? Vano ez seka padîşayim, vano axayim, vano ma veyşan bî, zerra mi goşt waştê, vano mi got werdek sera birna, mi erd ma werd, wila ma nişa nefsê xo. Axa veynda celatî dano, vano celatî, veynda celatî wa bêro. Celatî yeno vano bo mi ra bo. Hetanî yew saetî serê Silêmanî perrnî, ez zî di hebî altunan dana to. Di hebî altunan danî mi, e, celata ma şono şimşêrî gêno têş keno, têş keno, têş keno. Ey Silêman vano axayim, vano ha, vano nêm saet zeman bidi mi, ez xo rê şîre keye, helalê gedanê xo ra biwaza, cenîya xo ra biwaza, zaten ti mi sera birnenî. Ey Silêman şo senîk şono ke a werdek gilan dekeno binê eba xo û tadêno yeno saray. Yeno saray, eger celat wira şimşêr têj kerdo vindeto. Niha gêno, Silêman gêno werdek veradano. Werdek veradano, padîşa werdek ra hewnêna. Ey padîşayî veynda mileta xo pêro da û vato her kesî îbret bo. Rayna yew duzdê nêko, Silêmanî kişena wa rayna yew nêko. Ey milet werdek dî hêdî nişno Silêmanî bikişo. Ey axa vano Silêman, vano ha, vano eno çi bi to mi kerd? Vano, vano eno çi bi to mi kerd? Vano axayê mi tercubeya to kerd. Mi va vey ti mi kişenî nêkişenî. Eno 40 serr ez to rê hîzmet kena. Ma vey, mi va vey ti mi kişenî nêkişenî. Vano Silêman ti gere mi efo bikî. Eno vano, vano axayê mi, vano ez senî wa to efo bika? Vano bo ka ez werdek nîyamay meydan, to ez kiştênî. Vano ti gerek mi efo bikî, mi rê helal bikî. Vano yew şart ra ez to rê helal kena. Vano vaj, vano ti çi wazenî vaj. Vano ti gerek deşta Silopî bidî mi. Deşta Silopî ez bida to, yaw deşta Siloy zaf pîl a, deşta zaf a, ez senî wa bida to? Ey vano wila mi soz da to, ez dana to, so ser û tapo kena wa to ra. Ey Silo zî eşîra jîni veyşan menda, varan nêvara û cawk heywanê xo biçirênî, cawk heban biramî çin î. O zî a deşta Silopî axay ra gêno, teslîmê eşîreta xo keno, vano tede heywananê xo biçirînê, tede vaş biçînê, tede heb biramê, emsal nongirane ana vîyane. Deştê za pîl a. Eka Silopî xo namê Silêmanî rê vana. Ay Siloy rê vano. Ê a deşt girota, heta ek verê vatê deşta Silopî. Eka vanê Silopî. A deşt namê ja wêra yeno. Ey enî gênî niha kenî û Silo zî gêno teslîmê jîn keno, vano mi tercubîya axay û cenîya xo ke mêrik raşt va, vano yewna mend ez ger tercubîya ja zî bika. Vano, xo cilanê feqîran xo ra dano, şono xo rê destê xo akeno. Ha uta destê xo akeno, ha wira destê xo akeno. Yew axa esto şono hetê jê şan şana şono destê xo tiro akeno. Axa veceno yew altun dano bide Silêman, vano, vano kê çi bikî kê xo kenî. Baş ke xo keno, xirab ke xo keno. Ey temam. Rocê, du rocê, hîrê rocê daîma ana wa dewam keno. Ey rocê wezîrê ay axay vano, la vano, eno feqîr her roj yeno, eno axa altun dano bide, o vano şono, vano çi îş nêkeno, yew gurev nêkeno. Vano ma hetan şer heway hemalan xeftênî, vano axa yew altun nêdano ma. Vano vin ez gerek yew çî bera serê nî feqîrî ser. Wezîr vano Silêman, vano ha. Vano ti şand yenî kê ma, ma yew zîyafet danî to. Bavê mi ti heta ke yenî şenî ewta şonî, pêro axa to keno, axa xeyr keno, o ti şonî. Şand bê kê ma, ma yew non danî to, ma yew xeyr ma zî reso. Vano temam ez yena. Ey şand beno, o yo Silêmanî gêno şono kê xo wezîr. Wezîr cenîya xo vano, cenêkî vano, yew yemek, yew non viraz, pirê sîr bik, wa goşt sîr de bo. Vano tamam. Sîr dekenî manê nonî, zahf dekenî o no wenî, niha vano senîn o? Wezîr vano, Silêman vano rind o. Vano yalnız Silêman, ma yew yanlişêk kerd. Vano çi yo axayim? Vano ma gerek, vano ma sîr deke manê nonî ya to we. Ti eka ra pey şonê hetê axay, vano boy to ra yena, boya sîrî to ra yena. Vano axa zî boya sîrî ra xuy keno. Boy şiro bide to kişeno. Vano ti eka ra pey şîyê hetê jê, fekê xo dismal rey fekê xo best, wa xebera jê çinê bo. Wa boy nêşiro jê. Vano tamam. Ey şando bînê gilana, Silêman gilana şon hetê axay, axa yew altun dano bide Silêman, vano gilana, gilana kê çi bikî kê xo kenî, kê baş bikî kê xo kenî, kê xirab bikî kê xo kenî. Axa gurê jî esto, Silêman ra nîya hewnin dismal fek ra, fek ra nîya şo. Silêman şono, ey wezîr şono hetê axay, vano axay, vano a Silêman, vano eyro ame, vano e. Vano se kerdê? Vano gila eynî Silêman delû, vano ba çi kê çi bikê xo kenî. Ey vano zanî, vano şono pey de henekê to keno, şarîya to xirab keno, vano niha o, vano çi yo, vano boy axay ra yena. Semedêk boy axay ra yena, vano dismal gêno fekê xo ra besteno. Yeno hema hetê to. Vano dismal fekê jê ra bî, axa vano, willah mi dîqet nêke. Ez tira nêewnîya, nêza pabê pabê nêzana. Ey vano siba dîqet bik. Ey rojo bînê niha Silêman gilan şono hetê axay, vano kê çi bikî, kê xo kenî, kê baş bikî, kê xo kenî, kê xirab bikî, kê xo kenî. Axa vejeno yew altun dano bide, hewneno heqîqeta fekê xo ra eger yew dismal besta. Vano temam. Vano Silêma vinde ez yena. Axa şono zere de yew mektub nuseno demircîyanî. Vano eno mektub kam bigî bero, wexto senîk da şima ê tewşê dekê mano cawk şima asna helnenî bîr, adiro ê dekê ma wa veşo bihelîyo. Ey mektub nuseno dano, nihay dano çî, dano Silêmanî, Silêman mektub geno rayir şono. Ey dûrî ra niha hewnêno, eger ay qadî hewnêno, eger ay sîr dawo Silêmanî. Eg Silêman yew mektub beno, vano wila eno mi Silêman, eno mektubê axay o. Gêno beno dano yewî, vano bido kamî, vano hedîya danî bide. Vano ez şirê ez tira bigî ez bera. Şono Silêman ra vano, Silêman vano ha, vano ay mektubî bi mi ez bena. Eno vano la mektub, vano axay mi ra vato ber bid ay demircîya, demiran virazin, asinciyan, ber dek manê asinciyan, bid jîn. Eno vano ney ney, vano ez bena. Vano mi ra vato ti ber. Ey vano tamam. Silêman mektub dano qadî, qadî mektubî gêno, şey dano nay, dano wezîrî, wezîr gêno beno dano demircî, demircî tira hewnêno, ay ke asin virazenî. Hema veyn da ay sanatkarêk xeftên vano lez bêrî. Heme yenî vanê, vanê enî tewşê dekê manê bîrî wa bihelîyo. Aman, hewar, wezîr vano, ya anawa nîyo, vano bavê mi, vano ez nişna to goştara, vano axay mektubê xo di nişto, vato eno mêrdim mektub girot, kam beno wa bibo. Girot er senîk to resna dekê manê bîrî, fekê bîrî bestê wa tede bihelîyo. Gênê hîrê çer hebî tewşenî, va mana mana manî, gên dekenî manê bîrî, qapaq qefilneno, tede helîno mireno. Ey tede helîno mireno, wezîr di roj nîno îş. Ey Silêman gilana şono. Silêman gilan şan bi şono hetê axay. Axa vano Silêman, vano ha, vano ti nêşî, to hetê ay asinciyan, demirciyan ti nêşî, to mektub nêderî. Vano mi, ney mi nêbe. Vano kamî be? Vano ez wêret şînî, vano wezîrê to hame va ez bena, vano axay mi ra vato ez bena. Ti ber, vano wela mi ra zor girot ê girot be. Vano ê berd, vano e. Aha, vano loma rê di rojî nîno îş. Vano Silêma, e, vano qey bavê mi ti şonî tebera vanê kî axa boy tira yena, axa anawa û anawa ti henekê mi kenî. Hayır vano axay mi, vano mi ena qal nêvata, vano to mi rê başî kerda, ti peran danî mi, altunan danî mi, ez kura şona ana vana. La vano na wezîrok, in wezîrok bo ka şî wêre merdo ya. Vano ay mi ra vatê Silêman yeno, fekê xo besteno, dismal xo feka besteno, yeno. Semedê ay wa dismal xo feka besteno. Vano axay mi, vano ez girota berda keye, non da mi, sîr deke manê nonî, mi ra va kî va axa sîrî ra zaf xwî keno. Ti wexto ke şî hetê axay, dismal bigî fekê xwu ra best, wa boy nêşêro axay. Vano semedê ay wa mi bestênê. Vano ê to ra ana va, vano e. Vano tamam. Vano demek ki ti heqeta vanê, kê baş bikî kê xwu kenî, kê xirab bikî kê xwu kenî. Van ya bîrî meken imbazê xwu rê, ba endê ti roj est tu dekwenî. Vano tamam. Vano Silêman, vano ha. Vano bavê mi ti zaf yew mêrdimo baş î, ti yew mêrdimo durust î, ti yew mêrdimo raşt î, ez to vara nêdana ti hetê mi di gere bixeftî. Eno vano nê, axay mi vano ney, vano zor bi zî ez to vara nêdana, vano ti zî hewa yew wezîrê mi ti hetê mi benî. Ey vano tamam. Silêman hedî wêra beno, hetê axa ra pey heyata xwu vîyarneno. Bo birayê mi, gelê biranê mi. Paşta xwu yoy mebestê. Axa beno, beg beno, mîr beno, tu kesî mebestê. Ti carmêrî paşta xwu cenîya xwu mebest, eger cenîye wa ya zî paşta xwu carmêrî nêbesto. Semedê awe ma însanî şito kal werdo. Ma êro dostî ma siba benî duşman. Semedê awe yew paşta xwu yoy mebestê. Ha. Ay wa kê çi bikî kê xwu kenî, bo Silêmanî başê ke, bo a ke namê jê Silopî oy Silêman. A deyşt girot da, da însananê xwu, heywanê xwu tede tirena semedê durustî ra. Semedê ke polo bînê zî durust bi, va kê çi bikî kê xwu kenî, kê xirab bikî xwu kenî, bo ay bînê şi desta girot, girot be o kişe. Semedê ay way ma raşt benî, ma raşt şonî, ma raşt hewnênî, ma raşt veynî, ma raşt yaşama xwu dewam kenî. Ez ewtek xatir şima ra wazena, ma gilan bi ziwanê xwu qalî kî, ma bi ziwanê xwu xwu persî, ma bi ziwanê xwu yewnan persî, ma bi ziwanê xwu Homayê xwu rê duan bikî, ma maya xwu rê duan bikî, pîyê xwu ra, ma çinkî în zî merdî, bi ziwanê ma ser o merdî. Semedê ay way, ez ewta xatir şima ra wazena, evana xatir bê şima hemîna, weş bê, manê weşê bê, gelê Zazayan. Ziwanê xwu qalî bikî. Ena nay, ena estanika xwu zî mi qay gina Zazayanî va, bi ziwanê ma xwu, pî xwu, nihay xwu va, bi yurê, çewrê Pîranî ra ez. Ez dewanê Pîranî ra ya, hadê xatir bê şima, ez ewta xatir şima ra wazena, man weş bê, man weşê de.